Moya Students Union, peace bearers, ha ching, we, kiulong ching, kiulongdo tsührübo, pastor, tüsho former presidentbo, former kiulongdo tsührübo, nüsa publicbo alala kilim, I amüyu salem mükheahshihchoh, tüsho alodarübah le, akhir, isa tsührübo küdükhüh arü lanü, alütsüde nüsa kilim makshe de. Nüsa arü ako ki first time, ha angükhi nangde I mükki arüchoh. Kam püpüshe hanangde season 2 de arüdo. Tütüshe, I special guest arü ki hodenü shi, tüshe nüsa arü ako anü inü müthakok. Tütüshe, khihni kheahsho, nüsanü khide arü de, akhirrübo khide khanungbah le, arü de rhimokhi ha, khihni first time inü Moya kiulong ching ngüchoh. Jumonü makshe de, nüsa arü ako ki hodenü, müngüh khülang ato angübah de I mükkin zojihchoh de, tükhi, number 1 ju zojihchoh. Mahne pü. Ha yo nüsa mükheahkhi ha küyimki kheahbanü, akhirünü tümü rhimo pia, ha ching alala khülangkhi kheahkhi, nüsa mükkin. Him ju khülangkhi kheahkhi. Akhirübo alalanü khülangkhi kheahkhi. Khide nüsa limberünü, ha yo mütsüta zojihkhi ha, haha nünü ahorü ki, nünü kheahang khülang, nü akhirü khülang, tümü thsang de tsü I ha ching yüzahbah de, nü mükkin zoakhi, akheahkhi nü lang she yung, amükheahkhi nü lang she yung. Tütüshe, khihni alodarübah le, amükheah mülasho, tümü ching müza, amükheah mülasho, nü mütsako, nü mühorüko, tümü thsükhi nü mühorüko, boto borü ching yüzanü thiyu müthako, khün mütsüko, tümü limro ching yüzü she, nünü müyimpu. Tütüshe, haha küyimki nüsanü, him ha kheahbanü, ha ching tükde nimkibah leakhi, nü alala ching ngükokbah de, nü mükheahkhi hodenü, khihni alomi ching service lang ngübah le junü amükheahrü de yung. Tütüshe, alomi shu ahorübo kishim alimro la, mükheah aludo tüsho, ngüh aludo tüsho, ha ching Moya kiulong ching graduate küyimki angübah ke do, MA küyimki akhiungbah ke do, mihtsürü ahihkhühnü khiungdo, mihtsürü ahihkhühnü khiungdo. Judüchoki tsü, I tsührü chamkhi amüzübe I, mükheah müsüi. Tütüshe church wing chingnü, kiulong to tsührübonü, hai graduate akhiukshang, MA akhiukshang, akhiukto bah. Tütüshe pürübo nü ju ching akhiukto. Tütüshe khihni ha competitive area, competitive state to bah to. Junü küsa, nü MA khiung alashe, graduate khiung alashe, nünü hade züthanak de mutu alasho. Sorry. Nokri ha sosta nü mangcho. Simple nü mangcho. Khihni Naga lomi chingshi, Nagaland chingshi post khülang ju, NPSC post khülang ju, hazar nü chang achi post khülang, 1000 chingnü one person average araba to. Inü ngüto, inü she charak to, i ching thüma bah to. Jumonü pürübo 1000 chingnü nü shia shi de thakok. Ha ching, Moya chingnü mihtsürü khülang NPSC chingnü first class ngüto. Jujo, shitü rang kyam la de, shitü asü la de, hatürü la kila, hatürü müngnü müyi la kila. Khecho, simple yong. Tütüshe pürübo nüsa harübonü akhiukba, shitü kin la de, shitü mükin zo la de inü. Jumonü i tsührübo, tsührübonü khitü tsüde mülung jihba khecho. Isa talent chinga, isa khecho kia, inü thakhi rok ade. Ham ani kibo repeat thaloba inü. Tsührü khungarü po junü mümükheah de alapü kukla. Iha, iman nü mahade akhiuk chungba le akheakheah. Class 2. Jushe chopo chosti. Ahü de akheakheah. Chopo chosti. Madam lakheah, jude choki. Madam julang khitü treda lakheah, shimre. Te chuba le, chopo chosti utu do i. Yinge chingnü, chopo chosti utu do. Yamar shito exam yokshun shiba kete tsale, nü khido, are admission shiba de, hayo hatacho. Sorry. Tütüshe chopo chosti try shiba de do. Abinü she accept shido. Sho manye admission, sho manye ju people fee de lakheah. Sho phayi lakhi nü, khihni class tüja chungde i khedo. Handi, tüja chungde khekhi ju, jude choki khitü min sala, de thakok. Ju khekhi nü khihni i, ha de lakhi de yo. Kheak ke kheak tsü pü jo, ye, müpa kham de tsü kokso. Shita shita. Thakok la. Jekta kam chingnü, hinusho tsürü nung denü income cho arücho, tümung mim de thapü. Jekta nearly crore ang cho, tütüshe. Ju chaknü khü zükta che la, 3-4 crore ang pü la cha. Ai, ani ke tsükte mükheahde, izangrü jude akecho. Tütüshe hua ba do. Thakha tsua ba do. Sorry, de langa. Chumunü pürübo. Khekhi ha ali la la. Tsüba shi mütsü khamcho. Yungba shi müyung khamcho. Akhekhinü. Amükheah anini lakhinü. De thakok la. Chumunü pürübo, tsürübo. Kheto de shoto service mümüshe chance la la. Office ngüza ba le. Ok. Mihtsürü chunü la azorü tsücho he. Hene thaying chingnü arüba le. Ok. Kü chingnü arüba le mütsücho. Tütüshe, hanangde isa mihtsürünü lang azorü tsücho chumunü. Isanü alin mümücha la. Sir mücho ba le. Hacho ha changshi. Hacho ha changshi. Mi isa shi kakok. Polong küde alapü, tümü sangsa chang, hade tsücho, nü müchi, nü müchung, hade la, tütüshe ABC mücha mo ne ju thakok. Tükla ishe müche kala küsa, chini hotsü de thülu he, yinge ashi de la, hade thülu tsüta lang, la, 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 alaba tütüshe, kuhi la de, class de ja chung de udu ki ju na, hoshe, aram chingnü apin changnü ayep changnü tsübe tsüde, nüsanü ngücho, gari luba le, tam tam tsücho, ngücho nü, gari luba tsücho ba. Tsahcho pü lang ba kia de na, gari lang lu ba tsahcho ya le. Halim chaka church udu ba de, gari lu ba udu cho, ikushia che cha la china. Jumonü, itsürübo. Junangde tinjagi. Nü kheto de shoto service münga she tümü she yo. Nü limro pü pü ang she. Then nü tümü müchala business line ga. O yo sho. Drawing a de o computer kishim kishim chim sho. Then nü kokla de business limro tam ma tam chim sho ba. De sho. Kuhi atsü khlang la. Itsürübo, inyurübo. Küde kuhi atsü la. Ha ching isa pirübo nü song ching. Tümü limba arüba le ha kiulong thentenü. Arü she limlung la de thako. Song tsütsü la kya. Tede she suro kar ha hat arüba shi te limba mü la kya. Tede she khihni ha isa pirübo rü müngü mi isa nü lang kya tsü de mung la. Tsüba she mütsü kam. Khihni ha de tam tam lang kya tsü de mung la. Shito nü nü lang kya tsüba. Isa tuba chi tsaba. Sorry. Yinchi ma nye tsü to de sho. Kanda kalang nang de shimo to aulong bu tsü da shok papa. Aulong ba, isa chua. Küchi ulong ba, alo chi ulong ba. Tede she nü sa nü shimo ba. Share nü arü ji bulo ba. Isa mütre share ala ba. De sa arü bo arü ba. Jumonü, itsürübo, inyurübo. Müjoba le, khihni kya sho. Moya che ani kü ama kya ani kü yim khinang da de. Itsürü nü yong. Itsürü tsürübo junü. De in imak ki judang nü cho. Jumonü, nü sa harübo nü. Akhe ching. Nü nokri mangngü shi. Khihni nokri ade. Nokri yongba. Tede shi. Atsü bu ayong bu available ngü cho de ki. ABC 1, 2, 3 mü cha mo. De sho nü sa graduate MA tsüba. Ju ai nü khihni khihni toka tam ma tam supply thsüde bah. Tam tam azang nü ju ta ali bah de. Ali nü akata thsüde. Sho da re bah. Jumonü itsürübo, nüsabo nü sacrifice sa. Amükheah, amükheah kheak hode tümü müla de. Nünü küdükhüh mükheah ja shi amükheah müla sho, tümü mütsüko. Tümü ching müli. Müthrütso, limala la shi müthrütso. Tüsho ki i ju, ADC ki ju thrütbah le, thsakü scheme khülang ato ato arücho. Kalo thama tham nü zang le thrüta ayokbah. Automatic le, shi kamang, shi kamang. Ha yo system la la de. Jumonü amükheah hode nü, amükheah kheak. Tümünü mahode, tüki iyo. Imakti. Khülang lakhi, juju nüsa ki, tha ucho, jumonü nüsa tambunü. Ha ki tü tümi abah de, ha shu aki, ha lu aki. Thsakü tümü arübo la ha chi. Inü akhuhdang thado bah. Chirü pürünü, pirü pürünü, ha song kheak arü tsükhi to. Tüshe arü she limlung achangzo bah le, arü tsükhi thala, te thakok la. Tümü tsükhinü, ke Likimro, ke Kereke, ke Tizü, ha de lakhi ha, ha ching highest isa mükhi la de. Thsakü isa Nagaland ching power project de kicho mükheahkhi la de. India nü she highest mükheahkhi kicho power project ha, khide mükheahkhi la. Jumonü Likimro hydro project 24 megawatt run shuba kheak. Run shucho. Juju yok kham do de yong bah. Mihtsü alala za kham do de yong. Routine system a, routine. Inü akhuhdang thado bah do. Iya tu ba ji cha ba do. Acho bah. Imi train de sa arü bah. De kinang de kheak ye peon, chowkidar, LD, UD, kishim kishim chucho. Yong sho SDO a de, engineer a de, chief engineer a chucho to. Itu kam bi chai jabole. Juri sha cho bah. Nüsa harünü müthriba. Nüsa nü harünü müthriba de. Jumonü mükinzo. Target khülangzo. Alo tha arübah le, thsakü Lower Likimro de thsa 8 megawatt akhiukpü thsüde priority khülang lah de. Ju number 1. Thsakü project Thsüngki pü lakhi. Number 2, Lower Tizü de thsübah le thsakü, nü püpürünü alala mükheahlah, 42 megawatt survey kemshe thsülah. Tüthsübah le isa kim khürü ching iza nü ju ching yipcho. Tüthsübah le ju chingnü foreignerübo arü müsam arü to. Arübah le arünü tümü kheahbah to tünü to. Thsakü hade sanction arübah. Crore, crore, million, million arübah. Tücho juju, juyo ju shasü. Nüsa lang asü. Sorry, thsakü engineer SDO lakhi lah. Landowner chingnü khülang lubah de tüshe isa kok buyo. Isa müchibah, diploma mülabah. Sorry. Hanangde kuhi, hanangde lah jumonü. Ju ching ju she sherü zabah de ju. Itsürübo lang azabah. Thsakü. Tüsho alo darübah, ha ching Moya ching kuhi she lah nüsa. Forest ato arü capture thsüpü thsücho. Ato azo pü thsücho. District, district chingnü khülang khülang mochi ching. Moyarü motobah. District chingnü forest chingnü khülang khülang alubah de ki, Moyarü she motobah. Kiphire district chingnü Moyarü de moto. Jumonü ju ching she sherü pü la. Nüsa harübo lang bah. Juju project ju papa azo pü yong. Juju papa azo pü yong. Juju continue forest tüki ju alapü tüta. Ju tüchoki. Mihtsürü phüngü lakhi lah, thürü lakhi lah. Tüki ju she zapü, nü lang zapü lah, isa zapü yung kim hodo tütobah, tubah ji thsübah to. Jumonü itsürübo, nüsa lang zapü. Jumonü nü mülungji aki, tümü ching mülungji aki, tüthacho. Akhepü ching mülungji aki, akhepü ching mülungji aki. Ju thsüsho, i kheaknü atsübe, nüsa pürü kheaknü atsübe, nüsa alabah de. Küsa shido ito a. Machine she thülobah le, machine she thülo kokbah nüsanü thsacho pü. Tümü sü ya thsacho pü chongde she machine azobah de, machine ne thodü zabah thsacho shibah. Hey, ha chongde lah. Chini shito. Aram chingnü pimbah ayep thaknü atsübah de ki, alimro ato lah. Jumonü itsürübo, inyurübo, müzobah khülangki sacrifice aki, khülangki mülungji aki, akhebah la akhebah. Inü akhokbah la akhokbah. Inü tümü akhokbah, doctor akhokbah. Inü tümü akhokbah, engineer akhokbah. Inü tümü akhokbah, ADC, EAC thsübah. Ishe police ching OC she thsünyela, SP she thsünyela. Hade target zoaki, tücho thsüsho nü müngüna. Mihtsürünü angübe kheangkheang thsüla, mihtsürünü lube kheangkheang thsüla. Mürü lang alu shibah, alo tha arü libah le chance khülang ato lakhi ju thsakü. Power project ching she lah de. Forest ching she lah de. Tüsho administration ADC headquarter de khimshuba ha ching. Ha ching lin 42 megawatt tüsho administration azabah. Jude chokina ADC she thsürak nang she. Ju nimung khülang la arü khimshuba atsopü yung. Tüshe, ishe atsopü thsakü tsührübo la, arü tüzha la. Tsührü she tsüababa. Tsührübonü rhimo, tsührü she atsüababa. Tsührü rhimoba. Hanangde chances ato lah de. Ju khülang kilang arü khimshuba le atsüba de yungde. Likimra she khimshu do. Isa she de do she ju amüshe. Project amüshe. Lower Likimra khimshuba, ju she isa atsüba, de de she project amüshe. Isanü, Tizu, Lower Tizu khimshuba, 42 megawatt. Ju she isa ju asheba, de she project amüshe. Administration headquarter khimshuba, api ju amüshe, isa ashe. Forest shinga de arüba development thsübanü ju de ke isa atsüba, de she project ju amütso, mi ju nang atsüba. Hanangde chance ato lah de. Jumonü nüsa harübonü mülung jihbanü kheangde de ki khihni. Nüsa arü ako ki kümki kheahbanü inü she asüh lah de. Ishi rangkem lah. Khihni i arü ki hide asüh de. Nüsa miki jihpü lah. Denü hade ke mütha de she limdo. De de she nüsa arü de, de she nüsanü sacrifice thsübah akeangki khabah le, inü anikhüh aliyo tüshe thakhi nangde de. Tütüshe, ha ju yinüpü khülang ato angübah tüki, imükin zojihbah le khihni, ha ching ajipki, tümü word khülang thatünü, ha ching akepü ching, competitive thsüde wudüwangde, inü angübah, inü tholobah de thsa wudüwangde tüki, imükin ha zojihbah le zochoh tüki, nüsa ki hanü akheam thsüde tha mükheahshihchoh, Thrünpuhnü nüsa alala müngühshang de tüki tha zochoh.